Oktoberfest, niymieckie świynto. Trza napocznōńć ôd wrotu, ôd Adama i Ewy. Oktoberfest in München, niymieckie październikowe świynto, to chmielowe, żniwne we Monachium na Bajerach. Tyn wywołany Oktoberfest ôdbywo sie kożdy rok już ôd 1810 roku na przełōmie września i października. Jest ci jednym ze nojsrogszych w świecie festym ludowym, takōm ludowōm lampartyjōm. Trza sam jeszcze zarozki przi napoczniyńciu dociepnōńć, co take Oktoberfesty niy byli u Bajerokōw rzadkościōm. Jejich celym było zawdy spotrzebowanie bieru ze łońskigo sezōnu, podwiel sie jeszcze niy napocznie warzić nowe piwo, a to skuli tego, co take ci zwykowe bawarskie prawo czystości, bayerisches Reinheitsgebot, dowało zwolo na warzynie bieru ino ôd 29 września do 23 kwietnia na bezrok. Te bawarskie prawo czystości ôznojmiōne i podszrajbowane było 23 kwietnia 1516 roku w Ingolstadt bez bajerskigo ksiōnża Wilhelma IV przi zwoli modszego jego brata Ludwika X. Ôd 1994 dziyń uchwalynio tego prawa je we Niymcach fajrowany ze srogōm paradōm jako Dziyń Piwa Niymieckigo, Tag des deutschen Bieres. Tyn richticzny monachijski Oktoberfest raduje sie genau 200-letniōm tradycyjōm. Z przileżytości szumnyj żyniacki bajerskigo ksiōnża Ludwika I, niyskorzejszego krōla Bajerōw, i jego lipstyj, ksiynżniczki Teresy von Sachsen-Hildburghausen, wtoro ôdbywała sie 12 października 1810 roku, zorganizowane byli na pasiōnkach pod murami miasta, terozki to Theresienwiese, take wyścigi kōnne. Skuli tego, co ksiōnża pasjōnowoł sie, mioł pierōnym rod starożytność, to tyż rynowanie było na muster starożytnych Igrzyskōw Olimpijskich. We piyrszych latach monachijski Oktoberfest mioł zaobyć sportowõ natura. Skuli tego, co impreza miała pierōnowe wziyńcie pośród miyszkańcōw miasta, dwōr krōlewski uzdoł ô powtōrzyniu wyścigōw na bezrok ô tyj samyj porze i tak zrodziyła sie ta tradycyjŏ monachijskigo Oktoberfestu. We XIX wieku byli ze tym festym roztōmajte mecyje skuli wojnōw i epidymii cholery, ale już przi ôstatku XIX wieku Oktoberfest nabiyroł corozki bardzij charakteru, wtory mo dzisiej. Ôd tamtych czasōw fest ôrganizyrowany je kożdy rok i urōs do chyba nojważniyjszego, nojsrogszego świynta piwa. Z tym ino, iże nad swoje miano napoczyno sie na ôstatek września i zetrwo bez dwa kolejne jesiynne tydnie. We tym całbrownym dlo bierbruderōw czasie miasto München stało sie stolicōm Europy dlo wszyjskich, ftorzy niy poradzōm sie wystawić życio bez chmielowego napitku ze szuminami. Monachijski Oktoberfest ôtwiyro wjazd młodyj freli na kōniu, a dopiyro za niōm jadōm na furze Bürgermeister München i premier rzōndu Bawaryje. Za nimi pyndalujōm farbiście ôbleczeni właściciele browarōw, kelnery, kelnerki, muzyki i insze manszafty. Tradycyjŏ naporōnczŏ, iże we ôstatniŏ wrześniowŏ sobota, latoś bydzie to jednakowōż przedôstatniŏ sobota, we 18 września, genau ô 12 we połednie, we nojbardzij wywołanym celcie Schottenhamel, birgemajster Monachium piere drzewnianym motkiym i wybijŏ szpōnt we srogachnyj fasce, ze ftoryj wypyrskuje sztral legendarnego monachijskigo piwa. Po ôtwarciu faski głośny ôkrzyk birgemajstra ôznojmiŏ: „Ozapft ist! Angezapft ist!” Znaczy sie, latośny Oktoberfest je ôzewrzity. Podle zakōnōw Oktoberfestu działalność wieść mogōm jedynie zwykowe monachijskie browory, kerych piwo ôdpowiadŏ bajerskimu prawu czystości i podanyj normie miymiecki ze 1906 roku. Jest ci to podle raje: Spaten-Franziskaner-Bräu, Augustiner, Paulaner, Hacker-Pschorr, Hofbräu, Löwenbräu. Nojważniyjszōm binōm festu je ôgrōmnōtny plac blank podle staromiejskij katedry. Dlŏ bezuchantōw postawiōne je 14 hal piwnych, celtōw, ze ftorych te srogsze majōm i 10 tysiyncy miyjsc siedzōncych. Te celty tajlowane sōm na dwie zorty: hale broworōw i celty gospodŏrzi Oktoberfestu. Kożdy gospodŏrz sprzedowoł we swojim celcie piwo ino jednego broworu. Na tym placu kożdy wziynty browor ôstawioł swōj celt, we wtorym tisze uginajōm sie niy ino ôd litrowych zajdli piwa, mianowane bez tamecznych ludzi Mass, ale tyż ôd ajsbajnōw, ichnich Schweinshaxe, gusiokōw, kurzōntek, sztokfiszōw, roztōmajtych szlachtplatōw, jodła pod mianym Hasenpfeffer, zauerkrautu, krupniokōw, żymlokōw. Bez tego cołkigo jodła, zaobyć festelnie solōnego, piwo pewnikym by niy było tak szmektne. Ale przeca Oktoberfest to niy ino miliōny litrōw wysłepanego biyru i mocki wyśmienitego jodła, ale to tyż szwarno i galantno zabawa we rytmus bajerskij muzyki i ichnich Heimatmelodii. Swawolne błozyńske prziśpiywki metlajōm sie ze hymnōma broworōw, melodiōma do tańcowaniŏ. Musowo tyż sōm ku tymu pokazy lojchtkugli, roztōmajte kōnkursy na tymat piwa i taki nojbardzij geldowany kōnkurs dlŏ szynkierek i kelnerkōw, we wtorych rachuje sie, wiela nojwiyncyj poradzi kożdo z nich ôroz przeniyść litrowych zajdli piwa. Sōm i take wizgyrne, kere na jedyn rŏz bierōm i 12 tych srogich kufōw. Oktoberfest forszlaguje tyż atrakcyje richticznego jarmarktu: karasole, huśtowki, srogachno gōndla, skoczkowy cyrkus i znany ze swojigo jedzinego programu teater varieté Schichtl. Wszyjske ludzie, byzuchanty i turysty bawiōm sie z tōm pierōńskōm. Muzyka coroz ôstrzyj przigrywo, co chwilka byzuchanty wstŏwajōm i wrzeszczōm: „Prosit!” Ôbsuga fyrtŏ jak propelery i to wszyjsko aże do trzi ćwierci na 11 na wieczōr, kej to zgodnie ze przizwykym gasnōm światła, a biesiadniki muszōm po lekuśku wylazować. Po poru minutkach lautowny i szpasowny plac zasypiŏ, coby nastympnego dnioszka już zaś ôzewrzić swoje dźwiyrza dlŏ biesiadnikōw ze cołkigo świata. I tyn nojbardzij wywołany we świecie monachijski Oktoberfest je ci takim fajerym, wtory nojbardzij skuplowany je ze Bajerokōma i jejich zwykōma. U nŏs tyż już ôd dowiyn downa, ôd pierōnym starego piyrwyj warzyło sie piwo. Jŏ już kejsik mocka ô tym gŏwyndziōł. Ale co my mōmy spōlnego ze tym bajerskim Oktoberfestym? Ano, psińco, tela jednakowōż, co my sam na Ślōnsku, choby afy, musimy zawdy kogosik kopiyrować i podrzyźniać. Przeca terŏzki już ôd napoczniyncio września niy ma miasta, niy ma dziedziny, kaj by niy zmajstrowali Oktoberfestu, a wszyjske ci ône sōm pod mianym ślōnski. Abo, tak to już ôd trzech lŏt machlujōm, Gōrnoślōnski Oktoberfest. No i napoczynŏ sie. Styknie postawić jedyn jedyny celt, dwa rolbary i już możymy fajerować na naszym iptowatym Oktoberfeście. Na improwizyrowanych binach napoczynajōm skokać, belōntać sie i śpiywać roztōmajtyj zorty artysty, w kerych ślōnske pieśniczki niy tak do ôstatka bierōm cosik ze ślōnskich korzyni. i wiynkszościōm ô nich, ô tych śpiywkach, żŏdyn sam na Ślōnsku nic niy słyszōł. Za to chyntliwie roztōmajte ôchyntole śpiywajōm wszelijakij zorty hajmaty, znaczy sie melodyje blank ci żywcym zerzniynte ze miymieckich szlagrōw, do kerych lecy jake, pożal sie Pōnbōczku, poety szkryflajōm, przeca niy piszōm, czynstochowske rymy połne ci libeźnych i fest żywliwych słōweczek ô jakijś ci tam niyôkreślōnyj tynsknicy, ô pōńściu ku ôstatkowi, ô przemijaniu. A tam, już jŏ miarkujã, co kożdy chce jakosik na ta swoja sznita z tustym przirobnōńć, ale niy styknie wziōńć melodyjŏ, naszkryflać jake czynstochowske sztrofki ze wciepniyntymi rajn porōma, ino porōma ślōnskimi słōweckōma, coby to zarozki była naszo rodno ślōnsko śpiywka. Ślōnzoki znane sōm z tego, iże majōm radzi sie bawić i kożdo przileżytość je blank dobro ku tymu, coby ôspowszechniać ślōnsko gŏdka i kultura, ale niy idzie tego robić tak ci już blank frechownie. No a nojlepszyjsze to sōm te artysty, Pōnbōczku, jeszcze roz ôdpuść mi tyn grzych, wtorzi z jeszcze srogszym cugym ku robiyniu wszyjskich naôkoło za afy, wystŏwiajōm na tych binach zwykowe ślōnske jołdlowanie. Ludzie, widzieliście kajsik sam tukej na placach wedle naszych familokōw jakich chopcōw, dziołchy, wtorzi by ôd dzieciństwa, ôd trowniora już jołdlowali? Uważowanie, majnung, iże kożdy Ślōnzok ôd maleńkości, hnet ôd ôchronki jołdluje, je tela we wercie, co miynienie, iże te jołdlowanie wypokopiōł jedyn Rus, wtorymu te jego chopske klejnoty chyciōł canrat i beztōż napocznōł śpiywać tak zbytkownie modulirowanym klangym. Zali spōminka ô tych kōłkach zymbatych je już ino blank starym wicym, to te nasze artysty, Pōnbōczku ôdpuść, jołdlujōnc na cołki karpyntel, miyniōm, iże razinku we tym ôkamrziku ôspowszechniajōm ôd dowiyn downa ślōnske, a niy, jakby to mōndrok zmiarkowoł, bajerske prziśpiywki. Ku tymu tyż musowo tańcujōm prziplańtane ku nim młode, szykowniste dziołchy we bajerskich klajdach ze westami i chopcy we takich zieleniatych, krōtkich galotkach na hołzyntrigrach, we tych bajerskich lejderhołzach i tyrolerhutami na palicach. Wszyjske tyż ale śpiywajōm ze takigo modernego playbacku, a na tyn czas jejich wystympōw jakisi gorolski zabawiŏcz ôsprawiŏ nōm niywymyślate, grubelacke ślōnske wice, wtore ze richticznym ślōnskim szpasym blank niy majōm nic wspōlnego. We tych wicach kożdy Ślōnzok je zaôbycz sepiatym yntōm i ćmielym i nic żŏdnego niy ôbłazi, iże niyskorzij takim tyż cabalatym iptōm razinku je pozdrzany Ślōnzok we inkszych regionach kraju i je przi tyj przileżytości grōntym dlŏ roztōmajtych ci gorolskich kocyndrōw i satyrykōw. Ja, jŏ miarkuja, co terŏzki je we mōdzie flygowanie, piastowanie tyj naszyj ślōnskij kultury, pokazowanie ślōnskij klimy, ale, ludzie, to musi być robiōne ze gowōm. I jeźli na to trza isto musowo mianować to wszysko Oktoberfestym, a niyskorzij kajnika juzaś gorol z Kielc poprawiŏ, prości na binie, ale i tyż we telewizyji, godka nos Ślōnzokōw i uczy ku tymu nos godać po naszymu. Chop ze Kielc, ludzie! I tak po prŏwdzie to ci niywtorych na isto niy idzie zdzierżyć. A hnet bez cołke lato, niy ino we wrzyśniu, niy szło we zapiōntek, we szōsty dziyń wylyźć na szpacyr, coby niy natrefić na jakisi ślōnski fest, Oktoberfest, abo na kōncert pod mianym ślōnskich klimatōw. A to wszysko to blank ajnfach je ino kicz i sztampa. Przi zajdlu piwa za rube pijōndze. Ôsprawiōł Eugen z Pniokōw.